АлхӀямдулиллагь, вассалату вассаламу гӀяла расулиллагь. Динла уцбе-рузбе, ишбархӀи Аллагьни дахъал гьамаддешуне, дахъал нигӀматуне дакӀударибил замана саби. Телефон ишбархӀи адамла някъа-кьаркьайкела сегъунбалер биркӀангъуна саб. Я хулал агара нушала урга, я иштӀал агара ишбархӀи телефон агар. Амма телефон духӀна хӀерахӀелла ишбархӀи нушани, иш нигӀмат сесен бузахъулра нушани? Нушаб зарайс бузахъулра, динла уцбе. Нушаб зарайс бузахъулра, динла рузбе. ИшбархӀи телефонзе приложение билер, стикер или, вяхъили адамла сурат, велкӀа дукили кихьибил сегъунбалера гъай гӀяйрусай адамтас. ХӀядисул кьудсизи Аллагь гӀязза ва жалла укӀар, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ябна Адам, эй адамла дерхӀе, ман азнаба дахикан, дахалан нара бакиян». Че гунагьуне ниралера дукарукӀуле, сай жагьаннамиз вархьис, укӀар, нуни иссахъуле. Аллагьни дерцахъехӀе нуша нушала лимцӀила зарайзекан.